Ԥхынҷкәын мза 12 ҳтәылаҿы иазгәаҭан Аԥсны аҵара министрра еиҿкаауижьҭеи 100 шықәса аҵра. Аҵарадырра иазкыз аныҳәа алахәцәа ҳтәыла ашәарҭара ианҭагылаз аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа рҿаԥхьа ихырхәаразы ашәҭ шьыцәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩсан имҩахыҵит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр ахыбра ашҟа. Иахьа уажәраанӡа ҳҵарадырра асистема ауадаҩрақәа шамоугьы аизҳара амҩа иануп. Аха иҟан аамҭақәа ауаҩы ихаҿы изаамго, милаҭк раҳасабала адунеи раныхразы ҵарак зманы иаарылыҳәҳәоз зегьы харада иандырӡуаз, рбызшәа рҿыхразы рхатәы бызшәала аҵара рҵартә азин анрымамыз. Аамҭала Аԥсны иқәнагалаз ақырҭуа жәлар реиҳабыра ирылшоз зегь ҟарҵон адунеи ахсаала ҳанырхырц. Уи арҵабыргит 1992-93-тәи ашықәсқәа рзы ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари зҭагылаз ашьаарҵәыратә Џьынџьтәылатә еибашьра. Хамеигӡарак ҟамҵакәа Аԥсны жәлар рҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы аӷа хәымга иҿагылеит. Аганахь иаанымхеит аҵарадырра аусзуҩцәагьы. Рнапы злакыз русԥшьа нышьҭаҵаны иааныркылеит абџьар. Рыԥсҭазаарақәа ахҭынҵаны иаҳзааргеит иахьа 30 шықәса зхыҵыз Аиааира ду. Иагьа ашықәс рацәа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, урҭ ргәалашәара наунагӡоуп. Иаҳгәалаҳаршәап минуҭктәи аҿымҭрала зхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз зегьы. Аныҳәа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы иахьымҩаԥгаз ҳмилаҭ рзы иҷыдоу аҵакы амоуп. 1922 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Самсон Ҷанба Аԥсны аҵара жәларра ркомиссариат еиҳабыс даман. Убри нахыс аԥсуаа рзы иаартын аҵарадырратә мҩаду. Приветствуем гостей нашего торжественного мероприятия, посвящённого важной юбилейной дате в истории Абхазии, столетию Министерства просвещения Республики Абхазия. Аҵара министрра аусмҩаԥгатә аартызааит ҳәа иԥхьаӡазааит. Аҵарадырра адунеи рымшныҳәа ари амш азгәаҭара арыцхә иақәыршәаны аныҳәа еиҿкаан, избанзар, 1993 шықәсазы, ԥхынҷкәын 12, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иҟаиҵаз ақәҵарала, Аԥсны АССР аҵара министрра аҟынтә Аԥсны аҵара министрра ҳәа ахьӡ ԥсахын, Иван Николаи-иԥа Саӡба хантәаҩыс даҭаны. 100 шықәса рыҩныҵҟа аҵарадырра асистема ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иусԥшьа иацҵо амаҵ азырухьеит зыхьӡ-зыԥша аҭоурых иазынхаз ари аҵарадырра анапхгаҩцәа дуқәа. Ҷанба Самсон Иаков-иԥа. Ҷоҷуа Андреи Максим-иԥа. Делба Михаил Константин-иԥа. Ҭарба Иван Константин-иԥа. Гериа Николаи Ераст-иԥа. Чықәбар Григори Иван-иԥа. Ҭарба Борис Григори-иԥа. Џьонуа Алексеи Нестор-иԥа. Коӷониа Ҭамара Иван-иԥҳа. Ҷанба Нодар Виктор-иԥа. Саӡба Иван Николаи-иԥа. Дбар Беслан Андреи-иԥа. Гәарамиа Алеко Алексеи-иԥа. Џьопуа Ҭали Шьаликәа-иԥҳа. Аҩардан Индира Владимир-иԥҳа. Наҷҟьебиа Даур Капитон-иԥа. Какоба Адгәыр Паата-иԥа. Шәышықәсатәи аҵара министрра амҩа аҭоурых дазааҭгыло, Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа ари аныҳәа рыдиныҳәалеит ҳтәыла аҵарадунеи иазааԥсахьоу зегьы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарразы иҷыдоу мшуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара министрра шәышықәса ахыҵра азгәаҭоит. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, зқьи жәшәи ҩажәи шықәса рзы иаԥҵан Аԥсны аҵара жәлар ркомиссариат. Убри инаркны аҵара министрра аҭоурых алагоит. Иҵыхәтәантәи шықәсқәа рыҩныҵҟа адунеи акырӡа аҽаԥсахит. Ҳаргьы аҵара министрраҿы изныкымкәа аамҭа аҭахрақәа ҿыцқәа ҳаҽрықәҳаршәон. Арҭ ашықәсқәа рзы аус рыдулан арҵагатә программа, аметодика, атехнологиа ҿыцқәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп, раҳҳәар ҳҭахуп џьабаа згым ари аус ду знапы алаку зегьы. Зегь раԥхьа иргыланы, иҳавагыланы иҳацхраауа арҵаҩцәа. Агәра ҳгоит, министрра аринахысгьы ишыҿиало. Аҵара асистема аџьабаа зызбо зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аныҳәатә мшы. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, гәыкала шәызҿу аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Аԥсны аҵара асистема иалҵааит аҵарауаа дуқәа, ԥсуала иааӡоу, милаҭ ԥхьаҟа изго ауааԥсыра, ҩамш аҵара лашарахь. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала аҵарадырра аусзуҩцәа ари амш ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҳаҭыр зқәу Инал Соломон-иԥа, Калеԥсо аҵара министр, аколлектив ахаҭарнакцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәара шәнапы злаку аус, хымԥада, даара акрызҵазкуа хырхарҭоуп аҳәынҭқарра иаҵагылоу аҿар аиҵааӡара аус аҟны. Иахьатәи амш, арыцхә схы иархәаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп шәара шәаԥхьа ари аус назыгӡоз, иахьа атәанчара иҟоу ауаа, зқьҩыла ари аус изааԥсахьоу зегьы. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Иахьа анапынҵа сымоуп аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, азин сышәҭозар, сзаԥхьоит. Ҳаҭыр зқәу Инал Соломон-иԥа, гәык-ԥсыкала шәаргьы шәусзуҩцәагьы нашәыдкыланы ишәыдысныҳәалоит акрызҵазкуа арыцхә. Аԥсны аҵара министрра шәышықәса ахыҵра. Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылара ашықәсқәа раан иаԥҵан Аԥсны Асоциалисттә Совет Республика Жәлар Ркомиссариат. Актәи напхгаҩысгьы дҟалеит арҵаҩратә еилазаара иналукааша ахаҭарнак, ашәҟәыҩҩы Самсон Ҷанба. Аԥсны Жәлар Ркомиссариат аҟны аус руан зыхьӡ наӡаз ауаа: Дырмит Гәлиа, Симон Басариа, Кондрат Ӡаӡариа уҳәа убас егьырҭгьы. Урҭ ирыбзоураны Аԥсны иҭыжьын аԥхьатәи амилаҭтә рҵага шәҟәқәа. Иҳаҩсыз ашықәсқәа аҩныҵҟа аҵара министрра ихадароу ароль нанагӡеит аҵаралашара асистема аҿиареи ҳауаажәлар рдырра реизырҳареи аус аҟны. Шәара напхгара ззыжәуа аколлектив, шәаԥхьа иҟаз реиԥшгьы, ааԥсарак ҟамҵакәа аџьабаа жәбоит абиԥарақәа реиҵааӡара аус аҟны. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳреспублика аҟны дыррала аизырҳара, аҵара аиӷьтәра аус гәцаракра ахьазыжәуа азыҳәан. Ҳара агәра ҳгоит шәара шәпрофессионализм, ҭакԥхықәра, шәус азнеишьеи ҳтәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша ақәҿиара ду шаиуа. Акрызҵазкуа абри аус амш аҽны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аҿиаратә аизҳарақәа, шәнапы злаку ҳәаа змаӡам аус аҟны аартра ҿыцқәа. Аҵара министрра Аԥсны абиԥараҿы реиҵааӡара аус аҟны иамоу аҵак ду мыӡааит, аизырҳара аиуааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, ақалақь Аҟәа, ԥхынҷкәынмза 12, 2023 шықәса. Адныҳәаларақәа рнаҩсан имҩаԥысит Аԥсны иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҷыда занашьаз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа рыдныҳәаларатә церемониа. Аҵарадырратә дунеи ныҳәа хыркәшан аконцерт ала. Фаина Мадуԥҳа, Саида Қәха, Абаза аканал.